K'aleen taq tuut, k'aleen taq haaw, k'aleen taq q'ahxoq, suqkiil k'uxliis taq awuuk' chiwach i loq'laj q'orb'al wili. Re' nub'ihnaal i hin Albertina Elizabeth, ntiyoox reh i loq'laj qAjaaw, pues, kojkamanik chipaam i ripatil reh ixoq, nq'ororik reh pan kaxlan q'orik, Dirección Municipal de la Mujer. Ruuk' i chu'nchel i chajarik i loq'laj kamanik k'ahchi' chipaam i loq'laj tijinb'al reh Poqomchi', ajwaal wach chi re' hoj neenqatijej i qaq'orb'al, ajwaal wach chi re' wo' hoj ne kojq'orik chipaam i qaq'orb'al, ajwaal wo' wach chi re' hoj nik'imaal xqatijej chipaam i moloj iib' wili, ru'uum noq chi ajwaal wach chi runab'ajik nik'imaal taqe i tijinik nkiyeew taqe ju'jun chi tijinb'al, ma' je'? Re' qaq'orb'al ajwaal wach chi ntiyoox reh i loq'laj qAjaaw ru'um hin kinq'orik chipaam i loq'laj niq'orb'al Poqom, je' wo' Q'eqchi'. Noq kik'ul loq taqe loq'laj tuutb'ees chipaam i qapatil reh i hoj ixoq, nqaq'or taqe chipaam i qaq'orb'al, je' wo' re' chipaam i qaq'orb'al Q'eqchi', ru'um noq chi ajwaal wach chi naqab'irem taqe nik'imaal nkiq'or, ajwaal wach je' rikab' taqe i tuut re' kik'ul chipaam i qapatil i hoj, wilik pech wilik kik'axkilal chipaam i kab'ixb'al, ma' je'? Wilik wo' pech je' rikab' nkiq'or taqe ju'jun taqe tuut, pues, ntiyoox reh aj qAjaaw, yu'naak pues kojkik'ul chipaam i qaq'orb'al Q'eqchi', Poqom, je' wo' re' chipaam i qakaxlan q'orb'al, ma' je'? Ntiyoox reh i loq'laj molaab' Poqomchi' xojritijej taqe nik'imaal reh i kamanik. Ajwaal wo' wach chi re' hoj k'ijol, re' wo' hoj q'ahxoq, ajwaal wach wo' nqakoj qakich, ma' je', qakab' aq'oom, qakab' aqapo'ot, ajwaal wo' wach chi naqakojom. Ru'um noq chi ajwaal wach chi re' hoj ma' ne ta qakanab' taqe chi naqachopom wach i qawii' i hoj ixoq. Suqkiil k'uxliis taq awuuk', xa re' wili niki'x. B'antiox eere ex komon, laa'in lin k'ab'a' Isabel Chisal. Arin nink'anjelak sa' li Municipalidad de Santa Cruz. Pues arin yooko xk'ulb'al jun li na'leb', pe' yaal, li yookeb' xk'eeb'al qe jun li diplomado. B'antioxeb' re li ch'uut a'an. Yooko ajwi' xtzolb'al chirix li qak'ulub'. Arin sa' li poopol arin Santa Cruz, nak'anjelak cho'q qe li k'anjel a'in yookeb' xwotzb'al re qik'in li komonil, pe' yaal, xb'aan naq arin wankeb' li qech kristianil neke'k'ulun sa' li jalan jalanq li oficina, pe' yaal, wan jalan jalanq neke'aatinak, li q'eqchi', li poqomchi', español, achi'. Arin jwal us naq yookeb' xk'amb'al chaq li na'leb' a'in sa' li qayaab', ut xb'aan naq re naq laa'o ajwi', pe' yaal, qak'uleb' sa' xyaalal rik'in li raatinob'aaleb' ajwi' li qas qiitz'in neke'k'ulun arin, pe' yaal. B'antiox eere ex komon.